Llegó la tercera Jornada Nacional de Vacunación. Las vacunas son seguras y salvan vidas. Por eso, la EPSI Anas Wayuu te recuerda que en el mes de julio puedes acercarte a tu IPS primaria y vacunar de manera gratuita a todos los niños y niñas, a las gestantes y los mayores de 60 años, con los biológicos de BCG, hepatitis B, polio, penta, neumococo, triple viral, fiebre amarilla, varicela, influenza estacional, hepatitis A, DPTA para gestantes y VPH para niños de 9 a 14 y niñas de 9 a 17 años. Recuerda, en Uribia acude a la ESE Hospital Perpetuo Socorro, ESE Nazaret y la IPS Medicer. Las vacunas son seguras y salvan vidas. Un mensaje de la EPSI Anas Wayuu. Tü jükaliakat tü amakuunajiraakat tia sulu'u woumain Colombia, aapüsü müin no'u kashikai julio, makuuna napüla na tepichikanairua, süpüla ipuonnuu otta süpüla müle'uyuu eekai nalatüin nouyase suulia 60 juya. Süpüla tü makuunakat BCG, hepatitis B, polio, penta, neumococo, triple viral, fiebre amarilla, varicela, influenza estacional, hepatitis A, DPTA otta süpüla ipuonnuu, tü makuunakat VPH süpüla tepichi tooloyuu 9 juya ne'e 14müin juya otta tepichi jieyuu, süpüla 9 juya ne'e 17müin juya. Jürütkaapa yaa Uribiamüin sulu'u tü pitaatkat Perpetuo Socorro, tü pitaatkat Nazaret otta müsia tü IPS Medicer münakat. Jümakuunajira, aneena jia, kateena o'u jia, kateerü o'u jüchonnii.